Người chơi đây nói thì mất rồi, Long Thế tình cảm rồi lại vui vẻ, có người chơi này sao lại biết rồi, rồi sao ra. Thì uống bình thường thì sao? Cái máy này đang gọi đó, được không? Sao nghe rồi? Sao? Alo, đang quanh quanh đây mà. Thì quanh đây, lên nhà đây chơi đây rồi, buồn lắm. Ừ. Buồn quá, trời rồi, chơi gà buồn quá. Sao này, con này có gì cho vui vẻ. Rồi, rồi. Muốn mình thôi này. Rồi, rồi. Thôi, ok. Ngồi một mình nữa hả? Ôi trời ơi. Là phải đây, mà Việt Nam mà đi nguyên cái lại rồi. Ôi, nó nhầm vô, nó kinh. Phải nhầm cái vô, coi như mà nhầm trong mà vô. Nó nhầm tiếp đó, achar, ih, achar kâo, achar bih win, bạn nó tò mò. Rồi, phải có vô, coi như mà nhầm này, lui trong mà nè. Ừ. Coi như mà nè. Ừ, nhưng mà nó nói. Nè, như là mà lại nhầm. Phải nhầm đây. Phải nhắm nó mới là biết, biết có cái gì đó luôn. Nhưng mà cái gì vậy này là hoàn. Nă, dŏ hăt nă ri. Hiam hăt nă, hiam nă. Ai, cái nó hút nữa hả? Hút à? Phải giúp tao mong, hút tao mong. Hay là lấy tiền nè. Đấy. Lấy tiền nè, để mua thức ăn đây là làm gì mà. Đây có hai miếng mà làm sao ăn? Bơ trứng à, bơ trứng à. Trứng. Trứng. Ừ. Trứng lê bên. Không, trứng. Trứng lê bên. Trứng gà. Trứng gà. Ừ, ủa, trứng, gà có, trứng. Gà này, ta lại là ñu kơ boh nè, gà nè. Gà hả? Ừ, kơ boh. Gà chưa boh hả? Kơ boh. Gà, gà là cái gì? Ba, nụ nè. Nụ. Gà Đà Lạt đi, ñu kơ boh anai, čang anai. Trứng, trứng. Trứng. Ừ. Wa trứng, ƀu trứng hĭ, ƀu ñu hmâo anai, ƀu hmâo trứng, ñu hmâo liê, ñu hơ̆n kơ. Ừ. Čih wa anŭn, ñu pă anai. Thôi. Wa hmâo anai, ñu gơ̆ hơ̆n čah. Anai, kơ ta yơh, ƀing ƀơ̆n anai, ƀă rai trứng, ñu blơi ƀơi trứng anai. Một, hai, ba hŏ. Hai. Một, hai, một, hai, ba, bik. Trứng anai, hmâo trứng anai kơ. Trứng. Ƀă dah? Ha, anai, brơi ƀă, nao. Nao blơi trứng. Trứng anai. Ừ, trứng, trứng. Nao blơi trứng liê đa ƀă hŏ. Trứng. Trứng gà hŏ. Trứng, trứng, trứng. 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 Nao blơi liê đa trứng. Ƀu, trứng liê đa trứng. Gà trứng lươn thôi. Trứng. Nao, trứng. Čang ƀă hŏ. Trứng. Čang ƀă. Trứng. Trứng ƀă nao hŏ nao. Trứng. Quên rồi, mua cái gì? Mua rượu hay là mua trứng? Mua trứng, mua trứng. À, chú ơi, mua cái gì? Mua trứng. Mua trứng hay mua trứng? Trứng, trứng. Trứng hả? Ừ. Mua trứng. Ừ, rồi. Mua trứng. Đi mua trứng. Ừ. Đây, tiền là mua trứng. Ừ, tiền là mua trứng này. Ôi. Mua cái gì đó đấy, quên mất rồi. Mua cái gì đó, không biết, quên mất rồi. Thôi, về hỏi lại đây. Không biết. Thế là, em có thấy à? Ngă mết. Ừ. Ngă mết mà không biết mua cái gì. Và một trứng, chân là mua mết. Trứng, chân là trứng, mết. Trứng, chân là mết. Rồi, rồi, đây. Rồi, ta lại, bà tháo ra. Hả? Thôi. Bà tháo ra lưới. Ta lưới. Rồi, ta nguyên đừng đi. Thôi, quên ghê đấy. Quên ghê rồi. Đừng buh. Năm lẻ, đặt đây này. Mặt về. Em nó đóm này, mà nó nhắm đây này. Bắt đây này, nhầm này. Bài ra là hmâo yơh. Nhớ anai nè. Bắt đầu. Đàng hoàng. Nè, đàng hoàng anai. Anai, anai, trứng anai. Anai brơi trứng anai, pơthâo trứng anai. Kâo anai pơthâo tah anai. Yua anai. Yua anai, trứng ah, hơi anai trứng ah, kâo trứng ƀu anai bơ̆t klĕ anai. Trứng, hă, anai kâo. Hơi anai, ih. Ih, anai hă mơ̆n. Yua kâo đah mơ̆ng sang ih, anai hă. Anai kâo bơni anai. Nang pơhing gơrơjat, nang pơhing sang ih pô tơ hŏ. Ơ lah, nang bơni lah. Nang sang ih pô. Nang pơhing gơrơjat. Kăn sang kâo tah đen, ih, rơđah kâo kăn pô. Ih, ih. Ơ, nă. Ơ, nă. Ơ, nă. Ơ, đu. Nanti ming lĕ. Yă, yă, nă. Ñu mă ƀơi rơbung plam, plam mơ̆n čă. Ơ, nă. Ƀơi năm lĕ, lĕ ta lĕ. Čong mơ̆n čă, ta lĕ ƀă ƀai hiam lĕ. Lă, hă? Ñu sang lĕ. Yă, kâo pơ̆t, kâo pơ̆t lâo. Sang ta, pơ̆t lâo. Nge sang ih jă, nge ih pơ̆t lô̆ kơ ƀing tơdơi hă. Năm hơ̆t anai.